आपने मुझे झूठ बोला था और मुझे रास्ता भटकाया। चाबी दीजिए। साहब। बिल्कुल, अभी ड्राइवर को भेजता हूँ और आपके ट्रैक्टर को खिंचवाता हूँ अभी। साहब। झूठ बोलते आप। साहब, ना, ना, मोर लोग लइका बाल बच्चा हे साहब। अइसे झन कर साहब, ढेर लगा के पइसा दूहूँ साहब, चाबी ल दे दे साहब। 4 महीने से ईएमआई नहीं पटाया तुमने। नइ, नइ पटाए हँव, एक मुश्त दे दूहूँ साहब। नहीं होगा, ये चाबी ले जा रहा हूँ, ड्राइवर को भेज रहा हूँ। चलिए आप। ए, चल गे ए साले ह। आँय, ए का नौकर ला लगाए, मोर पूरा मुड़िया मेट कर दिस साले ह। रात दिन साले पइसा ले गे हे, एडवांस ला, डइकी लइका तबियत खराब हे कहिके। एको दिन तो साले काम धाम में आतिस, साले दू बात मोला घर में साले सुनना पड़ जाथे। मोही ल चलाए लगत हे ट्रैक्टर ला। ओहो, पूरा साले तहस नहस होगे गा धूल माटी में। चल रे दादा, एक कन कपड़ा से साफ सफाई मही कर देथँव। यहा दे, पूरा एक दिन तो साले कपड़ा में पोंछ मार देतिस। साले 10-10 हजार में महीना में नौकर लगे साले। कहाँ कहाँ नौकर रख डरेंव तोला रे। ये दे, कइसे दिखिस अब ट्रैक्टर ह। ये दे, कपड़ा मारबे, कोई भी चीज के सेवा जतन करबे त साफ सफाई दिखही गा। इसने में, जाँव तो देखँव गौंटिया के ट्रैक्टर ला, बिकट दिन होगे, शादी बर भी हम गए रहेन, पता नहीं का करत हे, कइसे करत हे, अउ इतका कन एडवांस उडवांस ले डरे हवँव। ओ साले मोर बर जरूर चिढ़े होहय, काबर ट्रैक्टर खड़े होहय, खुद अपने ह सफाई उफाई करत होहय, सब चीज करत होहय, तो बहुत जोरदार चिढ़े होहय, काबर एडवांस ले हवँव। अब एडवांस के चक्कर में न, वो बिल्कुल मोला देखत होहय, जाके देखँव। अब मारिहँव बहाना साले एती ओती कर। गौंटिया, ए गौंटिया, आवँव का? अउ सब बने बने? सब बने बने गौंटिया। वो हॉस्पिटल में भर्ती करे रहेस तुम्हारे यहाँ बहू ला? हाँ, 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 हाँ। तो वो पहली से ठीक हे भाई, ठीक हे भाई। ठीक हे? हाँ, ठीक हे भाई। अच्छा, अउ कोई पइसा कौड़ी बर तो जरूरत उरूरत नइ पड़िस हे? नइ, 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 पइसा उइसा के जरूरत नइ पड़िस हे। हाँ। छुट्टी हे बल्कि एक डेढ़ महीना के होगे गा। हाँ। हाँ, काय करबे, अब ओती जाना तो तबियत उबियत खराब होगे रहिस हे भाई। हाँ। त ओही डहरे होगे, लग गे पइसा उइसा मन दे रहते उन मन। आप मन पइसा मांगे हव, मैं हा कमी करे हँव का? नइ, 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 नइ। कमी करे हँव का? करे हे, नइ करे, नइ त करे। कस रे निपोर के, हाँ। अब पइसा ल 1-1 लाख रुपया ल तें पइसा ल धर के मोर कर ले ले गे हस। अरे, त फोन ला तो उठा ले कर जी। आँय, फोन ला काबर नइ उचाते? अरे, काय करबे, ओती बर तो व्यस्त रहे हँव गा, तबियत उबियत खराब रहिस त मालिक, तैं कइसे इसना गोठियाथस गा? का इसने गोठियाथस जी? आँय, या, किस्त में ट्रैक्टर ला ले हँव, तोला सोचना चाहिए, समझना चाहिए। अउ, आँय, कोन ला कहितेंव मैं चलाए बर? कोन ला कहितेंव भाई मैं चलाए बर गा? आँय? अरे, कइसे गोठियाथस गा? तैं पइसा दे त का तोर काम बूता नइ करहूँ गा? तहूँ भला लगे हावस। देख, तें झूठ मत बोल भाई। गांव में बतात रहिस हे तोर संगवारी मन ह, हाँ। तें दारू पानी पीके तें इसने मौज मस्ती करथस, तें सोच भाई मोर 1 लाख रुपया दे, अउ तें हिसाब करवा दे भाई, मैं नइ रखँव, बतला दे। कहाँ ले देहँव गा? अभी तबियत खराब ले उबरे हँव गा, ओती बर ओतका ओतका कर लगाए हँव। अब कमाहाँ कहिके तो आए हँव ट्रैक्टर चलाए ला, तहूँ भला लगे हावस। अब नइ रखँव कहथस त फेर तोर बर जात हँव, एती ओती जुगाड़ करिहँव पइसा। तें कइसनो करके मोला लाके पइसा ल तें दे दे, दे दे, मैं कोई दूसरा नौकर खोज लूहूँ। आँय? मैं खुद सुने हँव, काली जुवार तोला भट्ठी में बैठे रहिस कहिके सुने रहे हँव। अरे माँ, इज्जत का गुच्छा तो तय है ना। एक काम कर, सुन ना, हाँ। मैं तोर पइसा जुगाड़ लगाए जात हँव। हाँ। धर तोर काम, हाँ। अउ तोर बूता। अब रुक, रुक। चले। रुक, रुक, रुक। चले। पइसा ल का दिन देबे? पइसा ला तो अगले आहे ना सीजन ह, हाँ। तब मैं दे देहाँ तोर पइसा पहुँचा। अरे जा, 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 हाँ, जा। हाँ, जा। पइसा होना, बतला दे, हाँ, होना। हाँ, हाँ, हाँ। ले, ठीक हे, ले जा। छोटू, मिस्टर ढोल ढोल का घर कहाँ पर है? ये यहीं पर है भैया। अच्छा, इस साइड में जाना है? हाँ, अभी घर में होगा वो। अच्छा, थैंक यू, थैंक यू यार, थैंक यू। मैं पहुंच चुका हूं सर यहाँ पर। मैं उनके जस्ट घर के सामने ही खड़ा हूं सर। जरा नाम बताइए सर। जी सर, जी सर, ओके सर, मैं अभी करता हूं सर, ओके। हेलो ढोल ढोल सर, हेलो ढोल ढोल सर। कोन ए साले चोर ह, सोवन बसन नइ दे। इंकर अइसी तइसी ते मन ह, कोन ए साले मन ह सोवन बसन नइ दे, गली खोर में चिल्लात रहिथे रे। ढोल ढोल सर, प्लीज आइए सर। मिस्टर ढोल ढोल, सन ऑफ दूजे निषाद का घर कहाँ पर है? का कहे? ढोल ढोल। हाँ, हाँ। सन ऑफ, मतलब ओकर पिताजी के नाम? पिताजी के नाम दूजे निषाद जी। जी हाँ। ओकर घर? हाँ हाँ। मतलब उनका घर कहाँ पर है? तो आप मन ह का पर्पस से आना होइस आप मन के, पूछत रहेंव। एक्चुअली बात ये है कि उन्होंने आज से 4 महीना पहले, हाँ। 1 सेकेंड, ईएमआई पहले देख बता देता हूँ आपको। 12/7/2021 में इन्होंने एक ट्रैक्टर फाइनेंस कराया हुआ था। हाँ, देखे रहेन, देखे रहेन ट्रैक्टर, हाँ। और उसका, हाँ, जो ईएमआई है, हाँ हाँ हाँ। 15,892 रुपए ईएमआई हो रहा है मंथली। अच्छा, ट्रैक्टर के? Yes, yes. पर मंथ मतलब? जी हाँ। तो कै महीना हो गया वही तब बोले? करीबन 6 महीने से इनका EMI हमारे पास में आया नहीं है। साले वोला सोचना चाहिए। अच्छा, जी हाँ। तो साले चोर बेईमान हे। हाँ, हाँ। तो मैं चाह रहा था सर कि आप उनके घर का एड्रेस बताते ना। अच्छा। उनके ट्रैक्टर को क्या है, हमें लेके जाना है, क्योंकि वो EMI जो है पटा नहीं पा रहे हैं। अच्छा, जी हाँ। तो आप लोगों के जो बोलते हैं ना, गाड़ी खींचा गे, ऐसा कुछ बोलते हैं ना। हाँ हाँ। जस्ट मैं मतलब उस ट्रैक्टर को लेने आया हूँ मैं। ऐसा क्या? हाँ, मेरे ड्राइवर वहाँ पर खड़े हुए हैं। अच्छा, ठीक। जो ट्रैक्टर लेके जाएंगे। अच्छा। एड्रेस बताइए सर। अच्छा, सुनो ना साहब। साहब, जी। आप मन अब बिल्कुल सीधा जाहू, सीधा रोड ला छोड़हू मत। आगे जाहू ना, तो लेफ्ट में एक ठो मंदिर हे, मंदिर से लेफ्ट, राइट कटहू ना, वो एक ठो पीपर पेड़ हे, ओकर से चार कदम जाहू, एक ठो घुरवा पड़ही, घुरवा के ना बगल से ना फिर पीछे एक हाथ हटहू, ओकर कोंटा में बोइर के झाड़ हे, बोइर के झाड़ ला जैसे निकलहू ना, तो हल्का से चार कदम, मैं एड्रेस बतात हंव, वो चार कदम जाहू, चार कदम ओकर ना एक ठो आमा के पेड़, आमा के पेड़ से ना फिर हल्का राइट कटहू, एक ठो बोरिंग पड़ही, बोरिंग से 4 इंच फिर पीछे घुंचहू, फिर राइट में ना तो आप मन ला एक ठो अउ छोटे कुन शिव के मंदिर दिखही, शिव के मंदिर दिखही, ओकर लेफ्ट कट जाहू ना, वो का हे, पीपर के पेड़ दिखही, ओकर बगल से गुजरते हुए करीब 9 किलोमीटर अउ आगे जाहू, तो ओकर साइड में घर हे। मैं जो ही नहीं यार, आपने मुझे क्या बताया, मुझे समझ नहीं आया। मैं, देखिए, जी हाँ। यहाँ से मैं गया राइट। राइट, राइट से लेफ्ट कटो। फिर ये लेफ्ट कटा। लेफ्ट, वहाँ, अब फिर चार कदम पीछे घुंचो। चार कदम ये पीछे। साइड में घुरवा है, साइड में घुरवा, घुरवा जो गोबर, कचरा, माटी, गंदा चीज को उसमें हम लोग पाट देते हैं, रखते हैं, इकट्ठा करते हैं। गाँव में सुना था कोई कोई रहता है भुरवा। हाँ, नहीं, नहीं, घुरवा, घुरवा बोलते हैं। घुरवा, अच्छा। कचरा डालने की जगह को घुरवा बोलते हैं। अच्छा, मैंने गाँव में सुना था कोई कोई भूरा भूरा रहता है, उसको भुरवा ऐसा नहीं, नहीं। बोलता है। ऐसा नहीं है साहब। अच्छा। ऐसा नहीं है। अच्छा, अच्छा। हाँ, उसके बगल से फिर आगे जाओगे, एक तालाब पड़ेगा, तालाब से राइट कटोगे, एक मंदिर पड़ेगा, और मंदिर के बाद में फिर चार कदम, ये 2 इंच हट के, 2 इंच, एक ये आम का पेड़ मिलेगा। उसके कोंटे से जब गुजरोगे ना, तो साइड में एक मंदिर पड़ेगा, मंदिर के साइड में और 9 किलोमीटर जाओगे, वहाँ पे बोरिंग मिलेगा। बोरिंग से साइड कट के 10 किलोमीटर आगे जाओगे ना, तो लेफ्ट मत कटना, राइट कट के ना साइड से गली गए तो पहला मकान होगा। जैसे आपने मुझे रास्ता धरा दिया। धरा दिया। धरा दिया पूरा। हाँ, उससे ऐसे चिपक के ना, ऐसे सहारे से 2 गज निकलोगे, उसके बाद फिर लेफ्ट कटेंगे, लेफ्ट कट के थोड़ा रिवर्स और करेंगे, फिर आगे जाएंगे, तो फिर ऐसे मुरकेट्टा गली है ना, उससे थोड़ा पीछे हटेंगे, उसके साइड में उसका। आयो रे माँ। उसके लिए इधर ही आओ। पाया, ये। इसके वजह से फिर सांप ऐसे क्या, हाँ, हाँ। ये ऐसे हाँ, वही गली, हाँ। उसके बाद ये, हाँ, आंवले के पेड़ के बाद, अच्छा। अच्छा, वही मकान। तो मैं ऐसा करूंगा, जी हाँ, यहाँ तो नेट चल नहीं रहा है, लाइव लोकेशन और लोकेशन मैं डालूंगा, दिखेगा नहीं। हाँ। आपने सही रास्ता बताया है। जी, जी हाँ। हाँ, मैं जा रहा हूँ। अच्छा, ठीक। और बहुत बहुत धन्यवाद, हाँ, चलो, रास्ता बताने के लिए। जी हाँ, जी हाँ साहब। ठीक? चलो। मैं चलता हूँ। ओके। अब मजा आही साले ला। अच्छा भोंदू बनाएंव। मोर कर तो एक से एक दिमाग हे। साले बड़े बड़े अधिकारी फाइनेंस मन ल तो साले चुटकी में खेलाथों। आयो रे माँ। हो, जान दे साले ला, मैं तो ट्रैक्टर ल मैं चलाहूँ, एकाक तो भी उल में पकड़ नइ सके। सर प्लीज, 2 मिनट सुनिए मेरी बात, ये एड्रेस थोड़ा बताइए ना। का होगे गा? सर मैं इस साइड से आया हूँ और, हाँ। ये इसी गाँव के रहने वाले हो आप? हाँ हाँ, मैं यही गाँव के रहने वाला हूँ। ढोल ढोल, हाँ। पिताजी का नाम दूजे निषाद, जो 4 महीना पहले अभी नया ट्रैक्टर उन्होंने फाइनेंस कराया था। ट्रैक्टर? हाँ, उनका, हाँ, घर कहाँ पर है सर? बहुत टाइम से परेशान हूँ मैं। ये देखिए ना, ये देखिए। वो भुरुआ बोले। हाँ। घुरुवा से डेरी कोती, मतलब ऐसा कुछ बोल रहे थे, उसमें कचरा गोबर, तो ऐसा कुछ है। बताइए सर, उनका एड्रेस बताइए जरा, ये लोकेशन देखिए। तो इसका घर तो बगल में है भैया, बगल म हवय गा, एकर घर ह बगल म हवय। त सुन ना, एतका लंबा चौड़ा एड्रेस ला दे हे, तेन ह कोन ह दे हे तोला? ये, हाँ, वहाँ पर ना, हाँ। एक बुजुर्ग निकले थे। हाँ, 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 हाँ। और उन्होंने सर पे इस टाइप का गमछी बांधा हुआ था। गमछा बांधे रहिस? जी हाँ। हाँ, हाँ। उन्होंने मुझे ये रास्ता बताया और मैं अभी 9 से 10, माने 25 किलोमीटर एक्स्ट्रा आ गया हूँ, फिर से घूम के यहीं आ गया। वो बनियान तक पहिने रहिस हे का गा? जी, सादा के? हाँ, अउ गमछा पहिने रहिस हे भाई। जी, जी, जी। लगत हे मोरे ट्रैक्टर मालिक ला कहत हे, गौंटिया ला। ओहीच हरे लगत हे मोला। ओहीच बहाना मारे हे साले। अइसे भी कंजूस हे वो ह बहुत ज्यादा। ए फाइनेंसर तक ला घुमात हे वो ह। त सुन ना भैया। जी सर, बोलिए। मोला तो ओहीच हरे तइसे लगथे गा, मोर तो चार-चार महीना के पैसा नइ दे हे गा, डौकी लइका भूख मरत हे गा। ट्रैक्टर चलवाथे, वो बहुत झन ला अइसने गप मारथे, परमानेंट ला नइ देवे, तनखा नइ दे। कई झन ट्रैक्टर ड्राइवर रख डरिस, अउ पैसा नइ दे। ओहीच हरे ढोल ढोल, वो तोला गप मार दिस, वो मोला गप मार दिस, 1 लाख रुपया कब देबे कहिके। अउ पूरा दुनिया भर के ता दारू पीथस, वो पीथस कहिके गप मार दिस गा। देखिए, आपको भी पेमेंट उन्होंने नहीं दिया। नइ दिये हे, नइ दिये हे। हमारा ईएमआई, हाँ, चार महीने से उन्होंने नहीं पटाया है। हाँ, हाँ, हाँ। उसके ट्रैक्टर को खींचना है। हाँ। तो आप मेरी मदद कीजिए, मेरे साथ बैठिए और, हाँ, दूर से मुझे दिखाइएगा, उनके ट्रैक्टर को खींच के मैं हाँ, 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 ता ठीक बोला। ठीक है? साले हा बहुत नियत खोट्टा हे। पैसा ला नइ दिस, मोर से ट्रैक्टर चलवा लिस। मोर ओती डौकी लइका के तबीयत खराब हो गे रहिस हे। अउ साले मोला दरुहा हे कहिके मोर पैसा ला रोक दिस। आप, हाँ, तें ठीक कहत हस। चल, आप, चल। मेरे साथ बैठिए। हाँ, हाँ। है ना? अब मैं दूर से, दूर से दिखाइएगा। साले हे नहीं तो बहुत नियत खोट्टा हे, वही हलारी से ड्राइवर हे मोर पैसा के मैं ऐसे हाँ। बिल्कुल, आप बैठिए मेरे साथ में, आइए। हाँ, चलिए, आप बैठिए, चलिए। आप बैठिए मेरे, हाँ, साथ। हाँ, हाँ भैया, चल, चल, वो साले के पोल ला ना आज खुला था। बैठिए। अइसे भी मोर पैसा उसा ला नइ दे। बिल्कुल। हाँ, चल, चल। यहीं से जाना है ना? हाँ, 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 यहीं से जाना है। चल, चल। सुन ना गा, भैया। जी, जी। ओ दे खड़े तेने ट्रैक्टर हरे, ओही हरे गौंटिया के, ओही ले ले हे वो किस्त म। अच्छा, अच्छा। समझ गए? अच्छा, अच्छा। अउ साले मोर तो अइसे भी पैसा उसा ले। ओही हरे, लेकिन सुन ना, मोला मत बताबे, मोला मत बताबे, लेकिन मैं तोला बता के जात हँव। ए ले धर तोर कागज ला, अब तें ह देख ले, अउ गौंटिया जाने, अब तें ह जान भैया, मैं ह जात हँव। ठीक है, मैं अभी तुरंत जा रहा हूँ। चल ग साले, काम ह अतेक बढ़ गे, एकन खाए पिए के साले टाइम तक नइ मिले। हाँ, अब का हे गा, मेहनत करबे, जे कमाही ते पाही कहिथे। 4 ट्रक ओकर ईंटा ल मारना हे, त ईंटा ल पहिली करो, फिर 6 ट्रक ओकर, 6 ट्रैक्टर रेती हे, रेती वाले तो पैसा नइ दे, ईंटा ला पहिली मार दों। अउ वो जुआर 4-5 बजे ना, वो अच्छा 10 एकड़ ला ओकर धान ला बोना हे। अब चल साले ला, चल रे दादा, पहली ईंटा चला, चार ट्रिप ओकर ला मार लेथों। हेलो सर, एक्सक्यूज मी सर, 1 सेकंड सर। मैं इस गांव में आया हूँ सर, ये तो सिग्नेचर कर दीजिए ताकि मैं अपने मालिक को बता सकूँ। अच्छा, अच्छा, सिग्नेचर। हाँ जी। बिल्कुल गाड़ी चालू मत करो आप। आप बाहर आइए, बाहर आइए आप, बाहर आइए। का हो गे साहब? बिल्कुल आप बाहर, चाबी, बिल्कुल यहाँ पर आइए, आप बाहर आइए, बाहर आइए। ये दाई। व्हीकल नंबर 1035, और आपका सिग्नेचर और ये सिग्नेचर, ईएमआई में जो सिग्नेचर है तो पूरा मिल रहा है। तो आप ही गाड़ी के मालिक हैं? आपने मुझे झूठ बोला था और मुझे रास्ता भटकाया। चाबी दीजिए। साहब। अभी ड्राइवर को भेजता हूँ और आपके ट्रैक्टर को खिंचवाता हूँ अभी। साहब। झूठ बोल रहे आप। साहब, नान-नान मोर लोग लइका बाल बच्चा हे साहब, अइसे झन कर साहब, धीर लगा के पैसा ल दूहूँ साहब, चाबी ल दे दे साहब। चार महीने से ईएमआई नहीं पटाया तुमने। नइ, नइ, पटाहूँ, एक मुश्त दे दुहूँ साहब। नहीं होगा, ये चाबी लेके जा रहा हूँ, ड्राइवर को भेजा हूँ, चलिए आप। गेट आउट। ए दादा, मोर किस्मत फूट गे रे।